Wahaya lun busén la wadügüba ayanuhani, ayanuhani luagu bibagari buguya, luaguti dan le baubei eseriwida tun ligilisi, achibagun cortina, gíbeti gürigia ibidiñeti le houn ya Limun. Mémegi, mosu wayabin lun wasubudiragüdüni katei le asuseredubei, kei lámuga wíchuguni eteingiruni, íluge wasubudiruni katei. Busentina hamuga lun bagumeseruni yanu le lun, lun bariñaguni biri, ladüga wayanuha giñe luagu wagübürigu, wayanuha luagu bibagari buguya ya Limun. Agumeseruni yanu, mama ladüga bagume. Miguel namule, aba teingirun núguchu nun. Niña, baganba beite dumále lubei nege Galilea. Niña, anheinti baganba dumále lubei nege Galilea bun. Bate, bate. Nugeba le baibe namule lua tabuidun ligilisi. Ligeni fisi. So namule lua. Dega numuti lubei bun. Lugaya bela badügüni ya ligilisi. Tiña núguchu nun. Aba lounwen nati le wa. Lárigiñe lounwen nati le wa, siñaguadina nungua lun narügüdagun nungua. Ürüwa hati lárigiñe lounwen, aba nudin adüga aban charla luma finau don Mauricio. Bueno, lárigiñe nadügüni charla ligía luma finau don Mauricio. Ürüwa semana, ürüwa gügili ba semana ladügüniwa charla. Lárigiñe nadügüni, nuhame tiba niludun nuagu, siñaguadina nungua, halíabadina la. Lárigiñe nadügüni ürüwa semana charla ligía luma don Mauricio, úaali Augusto na lun nudiba nan la ligilisi. Aba neinsu sagü dimasu, aba nudin ligilisiugu. Dan le nachüla ligilisiugu, aba nadigiagu, nuha seiwedu ítaga lidan kana, nuha seiwedu ítaga, nuha seiwedu ítaga. Dan le narihinu ligilisi, wieta ligilisi. Lúmagiñe buga dan ligía, sisi hati tau me buga nani chakaleche. Tesalia, Arturo, nau, Arturo, Pinina. Bueno. Úaali bu Augusto na lun nudiba nan la ligilisiugu sagü semana. Bueno. Dan le nachüla ligilisiugu, gíbeti miseti nuñein. Aba nabuidunu ligilisi. Sisi hati tau lúmagiñe nasiwa ta. Bueno, lúmagiñe buga dan ligía, aba nabuidunu ligilisi sagü semana. Anihein dan le móudin gidina lan, lachüla me buga samudi, ítaga liña lagaha tisanudelu, Milagrosa, no? Dei nudin ligía luma ihi nani sanudelu luagu nani listu. Bueno, aba neinsu, aba nudin abuida ligilisi sagü semana. Anihein dan le móudin na samudi, memeni nanigi lásuagu luagu dimasu, ladaün sisi nagarumada abuida ligilisi, nugeba dau dimasu libaisu. Bueno, lúmagiñe dan ligía, lúmagiñe sisi hati tau, lúmagiñe dan ligía, nabuidun ligilisi, nachibagun tiseiwedu ligilisi, luagu dandi irumu tau, ligía tamuriahanina, me buga lun nudin apuyahaña tisaanigu tun. Lau yebe limisiani, bueno, aba haliba nudin apuyahaña ñuhuniha, umeti ñuhuni mutu tanügani Iriona. Dan le nachülü Iriona gi. Kati pisano galo. Wayan wayan. Lawe benga i búguchu la benga bu la beseriwidu tuli. Búguchu buga adügübalin dasi le bubá. Aha. Buguya ba siba habalin yíbubu dasi ligilisiugu. Ya, ladüga hímeti lun lasubudiruniwa bakate lau le. Káwadi to búguchu. Ka tiri búguchu? Vicenta, viuda de Pastor. Ok. To sun hamuga tiri, sun tiri. Lau hotu mudadi. Ok. Lau hotu mudadi. Entonces, sun guti difícil tanagütü mudada yiba buga, lidan buga negu aturagu tuagu, eseriwida buga tu ligilisigu, giñe lan tachibunu, dumigu to ligilisigu ba. Mama, machibagutu funa mama, abuidahagütu funa. Pero nunti tokatiti abuidahani ligía, toka achibagu ligía. Ai, nuguya hachibagubei. Nuguya hachibagubei sagü buiru hati o bián hati, nasi ogua o mantelesi lun nachiba. Sungubei mebua físiu ligía aba lede unagu ligilisi. Bueno, se toma to luagu de gun. Daba ñügidibu ya limu, dara labahini katei ya limu, meme gi, lubichugu fe woun luagu le susedi. Dara labahini bagari guentó, dara labahini bugei bagari libu. Lun bafurendaguni dimurei hama halubahebiwa, o halubahebi luma weyu houga, giñe lan harihini, hame baguragu, hame ino bibigu, luma giñe lan haganbuni bumalali, hama bume, danba katei lube le dion. Diau biu le lube, buibu nada. Sutuma benu hanu luagu le, lube bo biu, de la bo ibagari, lube de la buga nuguni, bagubu ibagari, luba ke la ba de le. Bueno, le bo ti tibagari núguchu, kumie, bueno, ta, bueno. Tudiba me buga abudaha yawa. Aha. Lau bala. Lale hachülü aban welu mega ladan 5, wanaguagu yawa to. Bueno, bepele hau. Bueno, mebegiti me buga weigin, weigin buga akambie hu yawa to, tau kulu au. Bueno. Ñein giñe, aba me buga tahabou, tabou, labouha papá. Aba me buga labouha papá kokua, bueno, taluguhoua kokua, bueno, mounaha ligía niouite woun meiga giñe, bueno, mebegiti weigin, mebegiti wasimisi, bueno, ligía baba wagañeihoun, lau baba lisensu, tagañeihoun wani uniforme lubá bebelu escuela. Bueno, ligía buga ibagari ligía wabagari, pues, bíminaguñoun ha baú, tugía balanüga papá woun, bueno, lun taba lan wagíagua woungua, yauba buga wan, óunaha aban gawana tun mama tagañeiha wasimisi tubá escuela, tagañeiha wakodeunu, tagañeiha wani uniforme lubá 15. Ítara le buga tatatiruni mama ibagari wau. Tau buga yawa, tau buga yawa, daha le. Ma buga tugía yawa to nugubu yagiñe lu chülü lan woun. Mosu wahibu gürigia yagiñe tau sun yawa to chülü lan woun. Gíbeti gürigia nibureintiñu, Limuna. Ibígeti bui katei le hora le, le Juan Haru, bachiha, labu, giñe lama solución, ni de labu ibagari, ladüga gíbeti bui gürigia degitama, limuein sacrificio luagu dete le bagari funa, dete meme giñe. But houn bui gürigia ha dete mati buga. Entonces, ligía to uba tenu ha nitiña ya luagu to uba yawa to, útina fe luagu mama luagu iwa nani, sino que eno namuga gürigia luaguti, eno to uti buga yawa. Halía na bugati le bauguti, tabu ba, bagitu, halía na Limuna buga, o hana yuhugi kachili buga Limuna. Náuguti buga pinón, chicles, hamuti. Aha. Laganóuti abanu kamá lawana. Ok. Bagütüti. Tebi buga da Limuna da. Ok. Limuna da, lebi newite le wan floresi, belise na buga lagübüi, lúguchi, ladeu buga lúguchi da, ya Limún, lun buga gasani lani ñewite tau. Ítara le níchugu pe. Ya ladüga gíbetiña buga gürigia lidan wau ladan Limún le, seba gusunuga tigi, seba lawaña. Ina porque weinouga nene luma aban giñe sásaamu lidan subusi kei funa duaü, lúguchi Luther, liña giñe buga nun luagu buga gusunuga ti. Anigi aban giñe nene tuma weinouga yara mañali. Tenga buga nun luagu mañali lan, niga wagía lan hayabin buga lun wadauni mañali. Ladüga sun lan mañali lan ítara liña kei meiga, chülütügüti lan sun ha ñeinbei, hagübürigu ha ñeinbei. Entonces, anihein katei le lunbei wachiha luagu. Gayara lan masubudiruni halía lan hayabin wagücha. Lunti wei hau wañu wayanu hama wagübüri wasubudiruni katei kei le aubei. I dawati bari nibagari ya Limún ida liña buga ibagari, ida liña guentó. Ani aban liña wei katei hau ibureintiñu hau dimeigoun. Ya úaali inebesei, ya buga webengei da. Ma ua ugi ke wena buei ya uta wono tu da, tata. Lau aban inebesei, casi úaali le, masügüti yahü bau ya ümada, mabusu liña bun, aunque bibai lan. Kati megeibei lugumadi guentó, ni tiña. Bueno, megei lugumadi neihoun le, úaali respetu, úaali respetu hama ñahiñu, mabusu haña ñahiñu houn gürigia, ligía ali neihi luéidiga wísiu bulagiadi ya ümada. Ligía ali neihi, mabuluchaguhóun, porque nuguya, nuguya buga maihi bana buga tigibuagu nagütü, nagütü buga tibuña buga dan sepe, tibuña buga dan sepe, o tamulelo lan buga dan sepe, pero maihi bana buga hagibuagu wéinamuhaña mutu ha, aún todavía hanufudagina lun neihin hagibuagu, fumeguaü gürigia ubougu, baihi buga tigibuagu dan tásüweguaü bigibuagu, tíchiga habuga hagaibogu. Ligía buga gumadi, ligía. Latati ubei buga gumadi hama buga wéinamuhaña mutu. Anhein tia wale hai, teihinibu tia mutu, teihin fulu bigibuagu, anhein buga dan liga mítatibu. Mítatibu. I danme buga le asanseguni, tauba buga ifou, aha, buga tauba, taubaidina, porque nuguya, dali haina gürigia ümada, maiha bana gürigia sin ifou, sin ubaidina ümada. Lau buga tagumadiwa la wagütü. Lau buga tagumadiwa la. Ifou guentó fena, úaali ifou, tani na galasu. Porque mosu mo hadau ifou tubagia galasu, pues lau ti, wei ti mana ta hiñaru. Galasu, sügü lau eyeri. Desi, nugua ifou. Gíbebei giñe ñahiñu, awoguti wayanuha. Úati gufuenda mani ifou. Ifou, según, según wasubusiun, tidagia buga, así ni si ebo ni fa, ni ebo lai. Ladüga ñein buga gíbebei katei tau mosu wahadüga ñein ifou. Ñein bati lagüdügei funa katei le lumuga lan hadüga ñein ifou lidan hasansegu. Anhein guentó, labu webengei, gürigia, habu idebuguhaña, kei lan bibisaisi, kei lan binuguchu, daüha giñe ifou. Pero habu hasani, guentó madaühaña giñe ifou. Bueno, nameti buga, nidadumeti buga ligilisiugu, bueno, lumeti buga sun nibagari, gadadu name buga lun ligilisiugu lun nadügüni sun le gayanubei, pero abati latokoun nun alo, wálumutina Irionagi, wálumuna lounwen Don Mauricio Irionagi. Eso fue el primero de julio. Aba latokoun meme buga nun lun nudin ligilisiugu, madadaname buga lun nudin ligilisiugu. Dan le nachülün lúbiñe, aba nálügüdüni kaba lanme buga seiweduni chiga ligibuagu altar. Ligía lariñagun nun: Hija, ánhabu madei hawutu ubóu mantel verde. Ligíame buga wéiye le nun. Bueno, anaha hata wamu ligilisiugu, bueno, anaha adügei le lunbei nadügüni, aba náluahanu mantelesi to, aba nadeirunu verde lun meme buga lagundagun wéiye mutu le. Mama meme buga ariñagaali nun kaba lanme buga kolou seiweduni chiga, aba nudin tubeli saani, aba nanügün feu. Aba nabuchugudunu mantelesi to lume buga bri altar, luagu altar lubá lebelurun dimaasu. Bueno, aba nabuchugudunu, aba níchugunu súngubei mantelesi to luagu altar, súngubei verde. Bueno, lárigiñeti nabuchugudunu ora ligía, aba nainsouni altar. Aba mebo nudin awisei, bueno, ainsa naali lan altar. Bueno, lenga nun tenki miha, ligeti mebo wéyei mutu le nun. Bueno, aba nainsa ora ligía, aba nudin múnadou dimaasu, bueno, aba nudin aisa. Bueno, anihán wéyei le lau lugunda luagu lani altar. Bueno, siuguaya nati mebo mantelesito nagidaguba luéigiñe altar lume bo nachibau lan. Bueno, eso fue un jueves de la semana, luagu gádürü. Ábaya nainsoun lun, neibuga lan edege mantelito lun wéyei le, mama te lame aba katei. Bueno, ladaün gádürü luagu seingü madadaadina, aba nudin. Bueno, wéyaali, niábinti edegeha hun, niábinti edegeha hun. Mama mantelesito nanügüboun ligía buga, pero úabanati ya haruga, niábinti edegeha hun, lubá néibuga lan haruga ya akuyahaña ñeinhin ha. Ligía lenga nun, hija, danme te le latokoun bun, lun tahawoun ñeinhin ha, lun teha budin gani au, ligía wéyei le nun, bueno, aba despedir na luéime bo wéyei le. Bueno, laguñeda, ladaün 10, aya, bu ligía lounwen. Pero anahametibu lan aban, úati remordimiento nuagu, mama mebo edegehana lun wéyei le. Laume bo lugunda ludin, ladüga edegehana lame buga. Bueno, ábaya nedeiruni wéiyaasu le, ábahalime bo moudihadina lan lume bo nudin mebuga acompañaña lisaanigu. Bueno, lárigiñe haliti ora ligía, bueno, ábahali nayanuha houn nisaanigu lume buga, ábaya laugadúniwa nau binafi halia, o, nugeti mawantunameti me buga lun nede ala iya wéyei le, mawantunaali, iñuañu nuaguti nun, ábati negu houn nisaanigu lun hama nibaña, bueno, hugía lun hudin acompañaña gürigia ha, ábunaha hugíame hama haruga, nugíame ti me bo houn nisaanigu tun Flora Yanet Pastor. Bueno, ábati tudin acompañaña luma ya aban nibei, bueno, lóugaati binafi, ábahaliti me bo nudin lun meteniha lan houn ñeinhin ha, hagía emeti bo lun houdin ábunaha hama gürigia. Bueno, ñeinti aba lan nedereha lun wéyei le, bueno, aba despedir na lau luagu nani obediencia lun. 33 años, 33, taume bua, taume bua, te sale así. Ete 33 irumu bau, etenia lun ligilisi. Ho, ho, bau, ajá. Aún todavía, daha le latokoun hamuga nun. Bueno, porque haruga, nidigiabadina, o aban weyu lame, nudiwame ahiechei kandeleru lubá aban promesa tani Mélida de Ventura haruga, lun nederegeruni kandeleriu le lau louma, lubá lichuguniwa, lubá lichuguniwa sanudelu luagu haruga binafi. Ok, bueno, lau le wagucha, gíbeti mo katei nu wachiha ni labu, pero lau le waguncha gia lau ladüga eba buena realidad. Y ta legati nagütü, so, ni dudu bata biri, y da biri hongi esposa abo kata bula. Su lugu biri. Ma ita be kene bogi. Widi anu te bota la de gi. So, niduheñu, anihán lubéi le nadügübei náuga lun nibagari, lun líderaguna Bungiu, hau namulenu, hau nibaña, hau gürigia ha hínsiñehabubei nun, lun líderaguna Bungiu, 33 irumu nau, íchigei le gayara numuti, adügei le gayara numuti, aún todavía libregili nun lun nadügüni, dan le latakoun nun lun gayarabei lan, libre nan ubouagu, madügüna ni kata, nudime badügei le lunbei nadügüni. So, anihán lubéi buga nadügübei ubouagu, niduheñu. Niti Josefa Arcángela Pastor Castro. Ligía nibei. Entonces, dele tacho. Bueno, ok, te labu le wigena gütü. Ajá, ta, pero binamate.